Vsvng í nvmà svng kadø laq wá ra dø èshóngshì nøng nìnø, nvmà í gø wedø tiqdvchá nvmà svng èwánøng wa we Gvray dvbù mòngkà Luka lèga chuqdot 6:27 kèní 38 yv̀ng dø nì rø dø we tvrà íe. Ya mòngkà nø ngv̀nshà rì kaq shóngshì ràe wa we mòngkà mv̀ng íe. Nøngmaq dø ya mòngkà kaq dvdvm we rvtø̀ taq nøngmaq vsvng rì nø vdèí wàò bv̀nlì rì kaq shvlá dø yá ngò rì, shvlá dø cǿ nò rì nvng vdè kaq shvgó nò rì kaq kadvgvp íní gø shóngshì we tvrà v̄le. Vdèí cǿ nò kà rì kaq shvlá dø yá ngò, shvlá dø nøngmaq kaq cǿ nò vtō rì kaq nøngmaqí gø shóngshì we tvrà v̄le. Vdèí wàò bv̀nlì rì kaq màshvlá dø cǿ nò rì kaq vdèí nø mvshóngshì, vdè kaq gø màshvlá dø dvdvmò cǿ nò rì kaq vdèí mvshóngshì we tvrà v̄le. Wedø tiqchá vdèí nø vsvng taqkèní shóng shvlá we kaq vdèí nø dvdvmò shóngshì wedø tiqdvchá vdèí gø dvgá rì kaq vnv́m chvng rì kaq wedø tiqdvchá zí ràe. Wamé kaq ya mòngkà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vdèí nø shvlá we shóngshì, vdè kaq shvlá dø wálv́m, shvlá dø cǿnlv́m dvpvt vdèí nø shóngshì. Inìgø dvgá rì kaq nø vdèí nø shvlá dø wálv́m màdvdvmò, shvlá dø cǿnlv́m màdvdvmò, inìnø màdvrá we tvrà íe. Wamé mv̀ng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Wedaq nø Yesuí nvmà svng kadø laq wá ra dø èshóngshì nìnø, nvmaqí gø wedø tiqdvchá angmaq svng èwánøng wa nø Yesuí cǿ nò tvrà íe. Vnícì yv̀ng nøngmaq ya mòngkà vzv̀ng yv̀ng dvdvm we rø we rvtø̀ taq vdè kaq shvngōshì rì kaq gø shvlá we èwánøng wa we tvrà v̄le. Shvyǿm we rì taq kaq gø vdèí nø shvmán dègø ngà nøng, vdè kaq mvyv̄m kévt nøng rì kaq gø vjú èrøt pà nøng wa nø Yesuí nø wedø cǿ nò tvrà íe. Vdè kaq shvlá dø wáò, vdè kaq shvlá dø cǿ nò rì kaq shóngshìe. Wamé gø shvlá we mvdv̀m nø vdè kaq màshvlá dø vdè kaq shvngōshì rì, vdè kaq shvyǿ mò rì, vdèó ngv̀nshà rì kaq gø shóngshìe wa í nìnø wedvrá nø kø̀mcøp we tvrà íe. Wamé kaq Yesuí cǿ nò lòng íe. Kø̀mcøp we tvrà wēnvt nø cv̄nshé we tvrà lóne wa we rvtø̀ taq nøngmaq nø Gvray mòngkà rø we tvrà tiqmé taqkèní wa cv̄nshé we mì. Nøngø̀m chø̀m svng di nø vjú røt nø Gvray kaq shvgó nò rvt nø cv̄nshé we tvrà we tiqmé taqkèní wa ló nò mì. Niq vrv́m nøngmaq nø vjú nà røt nø, inìgø we vjú røt dø tvrà tiqmé taqkèní wa cv̄nshé we tvrà mì. Nøngmaq vjú røt nø, nøngmaq nøngø̀m chø̀m svng di nø Gvray kaq shvgó nø oqà wáe. Nøngmaq Gvrayó mòngkà rì røe wa we shvngbe taqkèní cv̄nshé we rvtø̀ nø kadvp karvtø̀ í ma wa nø wedvrá rì shvngbe kaq nøngmaq jø̀ngjǿng zúnshì we rvtø̀ íe. Nøngø̀m chø̀m svng nø die vjú nà røt dø Gvray kaq nø shvgó nò. Inìgø nøngø̀m chø̀m kèní búngshì we rvtø̀ taq vnvm chvng rì kaq mvshóngshì we, vdè kaq ngv̀nshà rì kaq shvngōshì we tvrà rì, mvrà mvchutò tvrà rì vl kèní nø mvshv̄n mvshé we tvrà mv̀ng íe. Wamé kaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Cv̄nshé we jejú wamé nø wedø nøngø̀m chø̀m di rvt nø cv̄nshé we tvrà mì. Gvray mòngkà rø rvt nø téwa cv̄nshé we tvrà mì. We Gvray mòngkà røò vjú røtshìe, nøngø̀m chø̀m svng die Gvray kaq shvgó nò noqe wa we tvrà nø vdèó vnvm chvng rì kaq jø̀ngjǿng zúnshì we tvrà, niq vrv́m tvrà yv̀ng shóngshì we tvrà, angmaq kaq mvrà chutò tvrà, nøngmaq kaq màshvlá dø wa we rì kaq vjú røtò tvrà, e we tvrà taqkèní wa nøngmaqó pvlacè nøt nvrø̀m shvngbe nø cv̄nshé we jejú mòngzø̀l lúnshì we tvrà íe. Wamé kaq nøngmaq ya mòngkà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wedvt nø Yesuí mvshvlá we, mvgvm we, mvcv̄nshé we tvrà rì nø nøt nvrø̀m vdùng taqkèní búngshì we, léshì we tvrà íe wa nø mòngkà yv́ng cø̄ nò tvrà íe. Mvgv̀nglap taqkèní nøt nvrø̀m svng gúngshì we tvrà mì wa kà íe. Pàwalv́m we nø vsvngó nøt nvrø̀m taqkèní mvgvm mvshvlá we, dvdvm we, wà we, bv̀nlì rì shvngbe gø nøt nvrø̀m taqkèní búngshì nø léshì rvt nø íe. Wervt nø nøt nvrø̀m pvlacè cv̄nshé rv́m, cv̄nshé we mòngzø̀l wa we rvtø̀ taq zúnshì we tvrà taqkèní vnvm chvng rì nvng kadvgvp inìgø shúngshì nø, mvré cā nø, vmvrà chutò nø, angmaq kaq gø vjú røtò nø, vdèó ngv̀nshà rì, vdè kaq mvshúngshì rì kaq gø vjú røtò nø, angmaq kaq mvrà chutò wedø zúnshì we tvrà taqkèní wa jø̀ngjǿng cv̄nshé we mòngzø̀l pvlacè nøngmaq lúnshì we tvrà íe. Wamé kaq ya mòngkà taqkèní dvdvm lúnshà íe, shvngbe kaq oqà.